Log on, tune in, find out. Another good idea from Cambridge. ད་དང་པོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡོ་ཁྲི་ཀ་ཐོག་ཟིག་ག་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བ་ཀ་ཆོས་གསུངས་མ། ད་དེ་ལ་ད་ཉན་ཐོས་མང་པོ་ཤོག་ཤོག་གསུངས། ད་བ་ཀ་འབུལ་བ་ན་ཤིང་། དེ་རིང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་གསུང་གི་གོ། དེ་ཡི་སྟེང་ན་ད་ཡོད་གོ། ད་ག་ཆོས་གསུང་སོ་བ་ཀ་ཉན་གི་ཤོག་ཟེར། ད་བ་ཀ་ད་ཧྲང་ཧྲང་ལ་རྒྱ་ཧྲང་ན་བ་ཀ་བཀོད་རྒྱུ་བ་ཀ་བཀོད་རྒྱུ་དེ་ག་ད་བརྡ་རྒྱག་གོ་ནི་རེད་ཡ། བརྡ་རྒྱག་གོ་ནོ་ད་བཟའ་བ་ཟིག་ག་ཉོ་ནོ། བཟའ་བ་དེ་གཉིས་ཀ་ད་ད་ག་ཨ་ཐུར་གོ་ཉོ་ཆུང་བ་ཀ་ཉོ་ཆུང་ད་མོ་ཟིག་ཁྱེད་ཀྱི་མྱོང་བྱུང་ནི་ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་ད་གི་ལ་གཅིག་མི་འདུག་ནི་མ་རེད། གཅིག་པ་དེ་ཁོ་ད་གི་འུ་ཆོ་དེ་ཁོ་ཟ་མ་བཙོང་གི་སོང་ན། བུད་མེད་དེ་ཁོ་ཆུ་དེ་དེ་ལ་བཞུགས་ནི་འདུག་གོ་ནི། ཁོ་གཉིས་ལ་གཅིག་མི་འདུག་ནི་མ་རེད། ལ་དེ་ཁོ་གཅིག་པ་དེ་ཁོ་གོ་ནི་ད་དེ་གི་ཟ་མ་བཙོང་གི་སོང་། ཡ་ད་བུད་མེད་དེ་ཁོ་བཙོང་ན་ཡང་ལ་དེ་བུད་མེད་དེ་ཁོ་གོ་ནི་ད་དེ་གི་ཚང་མ་ལ་ཟེར་གྱི་དང་མོ་གི་ ཁོ་གཉིས་ཀ་གྲོང་སོ་སོང་བཙོང་གི་དེ་ཡིན་ན། རྒད་པོ་དེ་ཁོ་ཡང་ནང་ནས་ཕྱིར་དེ་གོང་ནང་ནས་དེ་གི་འདུག་གོ། ད་དེ་ཡི་དང་ནི་ད་གོ་ཀ་ན་བ་ཀ་ཉན་ཐོས་མང་པོ་བ་ཀ་གྲྭ་བ་གི་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་གསུང་གོ་གི་ཟེར་ནོ། ད་དེ་ཡི་དང་ན་ད་ད་ག་འབུལ་བ་ནང་ལ་ཤིང་རྟ་གི་ཆོས་ཉན་གི་ཤོག་ཟེར་ནོ། དེ་ཟེར་ནོ་ད་ཁོ་གཉིས་ཀྱི་ཆོས་ལ་བུད་མེད་དེ་ཁོ་ད་ཟེར་ར། ད་ཁོ་གཉིས་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་ཟིག་ཆི་མ་ཆི་འདྲ་ནི་ལས་ཟིག་ངན་སོང་ནོ། ལས་ངན་པ་ཟིག་བསགས་བཏང་ནི། ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་བཟའ་བ་ཉལ་ད་ག་ལ་གཅིག་མི་འདྲ་མེད་གི། ལ་གཅིག་གོ་འདི་ད་ད་ག་ཆི་ཟིག་གོ་ཟེར་ན། ད་ཁོའི་བསམ་པ་ནི་ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་ད་ཟ་མ་ལ་བཙོང་གི་སོང་ཆི་ལ་འདི་དེ་གོ་འདི་ད་འདི་མི་ཟེར་ལ་ཉལ་གཅིག་ལ་མེད་གི། ད་འདི་དེ་གོ་འདི་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་འབུལ་བ་དང་ད་ག་ན་སྐད་ཅིག་གོ་ནོ་ག་ན་ད་ར་དང་ཟེར། ད་ག་སྐྱེས་པ་དེ་ཁོ་ལ་འདང་ཟེར་གྱི་དེ་ད་ལྡན་གི། ད་གཉིས་ཀ་ནང་ཡིན་ད་བ་ཀ་ཤི་དང་། ད་ཟ་མ་ལ་སོང་གི་མ་སོང་མ་སོང་དེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་འབུལ་བ་དང་ཟེར། ཁོ་གཉིས་ཀ་ད་ཡིན་ནི་ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་ དད་པ་གི་སྟེང་ན་ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་ལ་དེ་འབུལ་དང་། ད་ལ་དེ་ཉན་ཐོས་མང་པོ་དེ་གི་ཁོ་གཉིས་ཀྱི་ལ་དེ་ཧ་ལ་ཆུ་ཚོད་ཨ་གི་གྲོང་ནང་ལ་མ་ར་ཧང་ད་ཁོ་གཉིས་ཀྱི་ལ་འདི་ཁྱེར་སོང་། ཁོ་གཉིས་ཀྱི་ལ་གཅིག་མི་འདྲ་མེད། ལ་གཅིག་ཀུན་འདི་ད་སོང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་འབུལ་བཏང་ཟིག་དེ་ག་ཡ་ར་འབུལ་བཏང་ནོ། གི་གྲྭ་བ་ཆོས་བྱུང་བཏང་ནོ། ད་གྲྭ་བ་ཆོས་དེ་བ་གི་ཁའི་ས་བྲལ་གི་ཡོད་བ་གི་ཁྱེར་ན་སོང་ད་དེ་གི་དེ་བ་གི་འདུག་འདུག་ཁུ་ད་བ་གི་ཞིག་ལ་ཀ་ཚི་ཆུ། ད་བ་ཀ་ལྷ་པ་བ་ཀ་ན་ཀ་ནི་མོ་ཇོ་ཀ་པ་ཀ་ན་ཀ་ནི་མོ་གི་ཙི་མི། ད་ཏ་མོ་ཇོ་ལ་ལ་སྟེ་ན་བ་ཀ་བཟང་ཟིག་མི་ན་ནན་པ་ཏ་མོ། ཡ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཡི་གེ་ནི་མ་ཀ་ར་ཆེ་དེ་ལ་ལ་དེ་ཆང་ངོ་། ད་ལ་དེ་དུ་ཁོ་དེ་ད་ཡེ་ར་ཆེ་ར་ཆོག་ད་འཁོར་ཚོགས་མང་ངོ་རྒྱལ་པོ། སྲས་མོ། ད་ག་བཙུན་མོ་ལ་སོགས་པ་ད་བ་ཀ་གང་གི་བ་ཀ་ལོ་བོ། རྒྱལ་པོ་སྟོབས་ཆེན་པོ་ཡོད་གོ་ཡོང་ངོ་། ད་ག་ཆོས་ཉན་ད་དེ་ད་ཡོད་གོ་དེ་ནོ་ད་མོ། ལ་ཟིག་ག་ད་མོ་ཟིག་ག་ད་ཤེས་གི་བ་ཀ་འདོག་འདོག་གི་ད་མོ་ཟིག་ཆོག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་དེ་དོག་འདི་ད་བ་མ་ལ། ད་བ་ཀ་འདི་དོག་ལ་འདི་དོག་འདི་འབུ་ནོ་འདི་དོག་འདི་ད་བ་ཀ་ཤེས་གི། ངོ་མ་ཅན་གི་ཨ་ཉོང་དོག་ཁ་ནས་ད་བ་ཀ་དད་པའི་སྟེང་ནས་ད་འདི་དོག་འདི་འབུ་ནི་ཟིག་རེད་ཟེར། འདི་ཆི་གི་རེད་ཟེར་ན་བཟའ་བ་ཉལ་ད་གི་ལ་གཅིག་མི་འདྲ་མེད་གི། ལ་གཅིག་གོ་ཞིང་དང་ད་ཁོས་གཉིས་ཀ་ཆུ་སྤྲད་དོ། ཁང་བ་ནང་ན་ཆུ་སྤྲད་དོ་གོ། ད་འདི་གི་འདི་མོ་ཟིག་ན་ད་གི་ད་དེ་གི་ད་ཨ་ཉོང་དོག་ཁ་ནས་མི་གཏོང་། ད་རྒྱལ་པོ་ལ་ལ་ཟིག་གཞན་པ་ཟིག་ཡིན་ན་ད་ཁོས་ཆོས་ཟིག་གསུང་དང་ནང་བ་ཀ་གླང་པོ་ཆེན་པོ་ནས་ཡུལ་ལྗོངས་གི་ནང་རིམ་པ་ནས་ད་མོ་ཡོད་གོ། གླང་པོ་ཆེ་རྒྱལ་པོ་འུ་ཟི་ཚོ་ད་གི་ཁོ་ཚོ་དེ་ན་གླང་ཆེན་500བ་ཀོ་ལ། དེའི་ཁ་ད་བུ་ཁོས་གང་ནས་ཆོས་སུ་སོང་ད་ན། གླང་ཆེན་ཟིག་འབུལ་ད་ན་ཁོ་དགོ་བ་ཟེར་ལ་དེ་བ་ཀ་ཨ་ངུ་ན་བ་ཀ་ཁ་བདག་འདྲ་འགྲོ་རྒྱུ་ཡིན་ན་མིན་ན་ཁོ་བཙོང་གོ། གླང་ཆེན་500ཡོད་ཀོ་ལ་ད་བུ་ཁོ་བཙོང་གོ། དེ་མོ་ཟེར་དེ་ད་ན་ད་དེ་དོག་འདི་དད་པ་རྣམ་དག་རེད་ཟེར། ད་ཉི་མ་མ་ཁོ་ར་ཁོས་འདི་དོག་འདི་འབུལ་ནོ་ལ་འདི་འབུལ་ནི་དོག་ད། དད་པ་རྣམ་དག་རེད་ཟེར། དེ་གི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དེ་གི་གསུངས་དོན་དེ་རྒྱལ་པོ། ད་ཀ་ལ་དབང་པོ་ངོ་བོ་ཉིད་བཙུན་མོ་ཡིན་ན་རྒྱལ་པོ་གསལ་བྱེད་ཀྱི་ཉིད་ནི་ས་ར་ག་ར་མི་ཆེ་གི་ལ། དེ་གཉིས་གཅིག་གི་བཙུན་མོ་ད་ཡིན་ཀྱང་དེས་ན་ད་བུད་མེད་དེ་དོག་དེ་ངའི་གོན་རྒྱུ་འདི་དོག་འདི་ཡོངས་རྫོགས་ད་གི་ད་གི་རྒྱན་ཆ་ད་གི་གོན་རྒྱུ་ ནི་ཐམས་ཅད་གི་ཁུ། བུད་མེད་དེ་དོག་དེ་བྱས་ན་དེ་འདྲའི་ཆོས་ཟིག་ད་ཉན་གི་འོང་ན་ཧྲ་གི་ཟེར་ནོ། དེ་ཟིག་དེ་ཟིག་ན་ད་ཁུ་བ་ད་དེ་གི་བ་གི་བློན་པོ་ལ་ཟེར་རྒྱུ་ཁང་པ་དེ་གི་ད་ལ་དེ་ཁྱེར། རྒྱུ་རྩིས་ཁོ་རེ་ད་རྒྱལ་པོ་གི་དེ་འདྲ་རྒད་པོ་དེ་དག་གི་དེ་ལ་ཁུར་མོ་ཟིག་བཏང་ཆི་ཆི། ཁོའི་གོན་རྒྱུ་རྒྱལ་པོ་གི་གོན་རྒྱུ་ད་རྒྱན་ཆ་ཧོང་རྒྱན་གཟུགས་རྒྱན་རྣ་རྒྱན་ལ་སོགས་པ་འདི་ཐམས་ཅད་ཁོ་བྱིན་ན། ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་སོང་བ་སྐོན་ན་བཏང་བ་ད། འདི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་གསུང་གི་ནོ་འདི་དག་གི་དེ་ད་ད་ག་ཉན་གི་ཡོང་གི་ཤོག་ཟེར། རྒྱལ་པོ་དང་བཙུན་མོ་གཉིས་ཀྱི་གོན་རྒྱུ་ཡོངས་རྫོགས་དེ་ད་བློན་པོ་ཟེར་རྒྱུ་འདྲ་འདྲ་ད་ག་ཟོ་ཁོ་མོ་དེ་དག་གི་དེ་བྱས་ན། ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་ཤིན་ཏུ་ནོ། དེ་དེ་བཞིན་དུ་དེ་གཉིས་ཀྱི་ཆ་ར་ངོ་། ད་རྒད་པོ་ལ་རྒད་མོ་གཉིས་ཀ་ཆུ་རྐྱལ་དང་ནོ་དེ་གཉིས་ཀ་བཙུན་མོ་གི་ཤི་ནོ་ཡོ་གོ་ནི་དེ་སྐོན་དང་། རྒྱལ་པོ་ཤི་ནོ། རྒད་པོ་སྐོན་དང་། ད་ཁོ་གཉིས་ད་ར་ཁོ་འགྲོ་དེ་མོ། ད་ལ་མི་འགྲོ་བ་རྒྱན་ཆ་མང་ངོ་། ད་གསེར་དང་བ་གི་རིན་པོ་ཆེ། གཞུ་ལ་སོགས་པ་གི་བ་གི། དངུལ་ཆུ་བ་གི་ཁྲ་རྒྱབ་ནི་ད་བ་གི་ཅི་དེ་མོ་མང་ང་། ཁོ་གཉིས་གོན་རྒྱུ་ཡོད་དང་ནི་ད་དེ་གོན་ནི་ད། རྒྱལ་པོ་གསེར་རྒྱུད་ཀྱི་བུ་ནི་ནི། ད་རྒྱལ་པོ་ག་ལ་དབང་པོ་གི་ཡིན་ན་དེ་གི་ཁམས་གི་དེ་གི་ཆི་ལ་ཤོག་གི་རེད། ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་གསུངས་སོ་དེ་དེ་གི་ཆི་ལ་སོང་བ། ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་ད་ཆོས་ཉན་ཟིག་ད་དེ་ལ་ད་ད་མོ་ཟིག་རེད། དེ་དེ་གི་ད་ཟེར་སོང་